Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Октиабр 27 аԥсуа бызшәа иамшуп. Аԥсны ахада ауаажәларратә еиҿкаарақәеи аполитикатә партиақәеи рхаҭарнакцәа алархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Аԥсны аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит ача ахәаԥса ҿыцқәа. Иахьа уи азы ақәҵара инапы аҵаҩит аԥыза-министр. Октиабр 27 аԥсуа бызшәа иамшуп. 2007 шықәсазы адиаспора ахаҭарнакцәа рконгресс аҟны Бельгиа ақалақь Антверпен аҿы иӡбан аԥсуа бызшәа амш адиаспора ахьықәынхо атәылақәа зегьы рыҟны жьҭаара 27 рзы азгәаҭара. Убри нахыс есышықәса ҳтәылаҿы иазгәарҭоит ари амш. Аԥсуа бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа, уи аҿиашьа, аԥеиԥш атәы еилылкаауан Елана Лашәриа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Шәнызқь бызшәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿ зегь реиҳа зҵара уадаҩу ҳәа иалкаауп 10. Ари асиаҿ аԥсшәа абыжьбатәи аҭыԥ ааннакылоит. Ииашаҵәҟьаны убас ицәгьоума аԥсышәала ацәажәара, мамзаргьы уи аҵара? Аԥсшәа ззымдыруа, уи ҿыцла аҵара иалаго ирҳәоит ицәгьоуп ҳәа, аха издыруа, уи ала ихәыцуа, жәеиҿартәыла еиҿкаан изалацәажәо ишьақәдырӷәӷәоит, мап, уи ус акәым ҳәа. Аԥсуа ҵарауаа аӡәырҩы иазгәарҭоит аԥсышәала узымҳәо акгьы шыҟам. Аҵара маҷк ауадаҩрақәа ацзаргьы, иара иреиуоуп акыр иԥшӡоу, исахьарку, иҭбаау абызшәақәа. Изеиԥшроузеи аԥсуа бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа? Ари азҵаара акыр шықәса рыҩныҵҟа агәцаракра ду амоуп ауаажәлар рыбжьара еиԥш, аҳәынҭқарра анапхгара рҟынтәигьы. Абар уажәшьҭа 13 шықәса ҵуеит аԥсуа бызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарратә фонд аԥҵоуижьҭеи. Уи анапхгаҩы Гәында Кәыҵниаԥҳа лажәақәа рыла, ари аамҭа иалагӡаны иҟаҵоу даараӡа ирацәоуп. Иҭыжьуп ахаларҵагатә хархәагақәа, ажәарқәа, ахәыҷӡақәа рзы исахьарку абызшәарҵагақәа, алакәқәа, аԥсшәахь еиҭагоу амультфильмқәеи афильмқәеи уҳәа. Иааидкылан 100 хкык иреиҳауп иҭыжьу рхыԥхьаӡара. Иҟоуп еиҭаҭыжьугьы, зынӡа 500 нызқь цыра инарзынаԥшуа. Гәында Кәыҵниаԥҳа лажәақәа рыла, ашколқәранӡатәи аҵараиурҭақәеи ашколқәеи урҭ хәыда-ԥсада ирзыршоит. Хадароу хырхарҭан иҟалеит ахәыҷқәа рзыҳәан ашәҟәқәа, еиуеиԥшым рықәра иаҵанакуа асахьаркыратә литература, иреиӷьӡоу алитература аҭыжьра, аԥсуа литература раԥхьа иргыланы, насгьы адунеитә литература аҟынтәи аиҭагақәагьы, аурыс литература аҟынтәи, егьырҭ аҳәаанырцәтәи абызшәақәа рахьынтәигьы еиҭаганы. Хар амамкәа, ицәгьамкәа ус ауеит ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа бызшәа фонд, иара материалтә мчхара, иара иалшо, иахьынӡалшо ала. Економикала аҳәынҭқарра ашьапы изықәгылар, сара агәра ганы сыҟоуп, акырӡа еиӷьхоит аҭагылазаашьа абызшәа, избанзар иара афинанстә ԥарада иузыҟамҵо рацәаӡоуп. Афонд ҷыдала иара иазку апроектқәа арҿиареи аиқәырхареи знапы иану аорганизациоуп. Аԥсшәа аҭагылазаашьа агәцаракра ду амоуп, ахылаԥшрагьы арҭоит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрраҿы. Адгәыр Какоба иажәақәа рыла, Аԥсны араионқәа зегь рышколқәа заатәи рырзаҳалқәа инарықәыршәаны, ашәҟәқәа рыла еиқәдыршәоит. Аԥсны иҭҳажьуа ҳарҵага шәҟәқәа, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ишьақәнарӷәӷәаны иҭнажьуа ашәҟәқәа акагьы аҭирҭақәа рҿы инарҭиӡом. Араионтә аҵара ҟәшақәа рнапхгаҩцәа заанаҵы еизыргоит ашкол аиҳабацәа рҟынтәи аҭахрақәа, заҟа шәҟәы рҭаху анҵаны ианаҳзааргалак, хәыда-ԥсада ишаны раионла, школла зегьы ираҳҭоит. Аӡәык-ҩыџьак иҟалап, нас, ус еиԥш рҳәозар, аҭыԥ амазар акәхап афакт, нас ахәыҷы ихы иаирхәахьоу ашәҟәы ашкол аҿы иаамыжьӡакәан аӡәы иҭиирц азыҳәан џьара ицәыригазар ҟалап. Убас фактқәак ыҟан, сынтәагьы ашәҟәқәа рымхны иааганы абрахь ишьҭарҵеит, ишырҭиуаз анаҳба. Аха еиҭах исҳәоит, ашәҟәқәа Аԥсны иҭҳажьқәо ҳҭиӡом. Макьана алшара ыҟоуп ашәҟәқәа ус хәыда-ԥсада ара иҭыжьны рыҭара. Иахьа ҳашәҟәы ҭирҭақәа рҿы имаҷӡам аԥсышәала ицәажәо ашәҟәқәа. Абызшәа аҵаразы агәаҳәара змоу араҟа иԥшаауеит иакымкәа-иҩбамкәа ацхыраагӡақәа реиԥш еиуеиԥшым ажәарқәа, ахәыҷӡақәа рзы акәзар, алабҿабатә хархәагақәа. Ауааԥсыра урҭ ирызҿлымҳауп, ибзиангьы иаархәоит, рҳәоит ашәҟәы ҭирҭа аусзуҩцәа. Даара сыргәырӷьартә иҟоуп иахьа аҿар, еиҳараӡак ахәыҷқәа, ашкол аҟны ицо, ахәыҷбаҳчахь ицо, аԥсуа бызшәа аҵара аинтерес аҵыхәтәантәи аамҭа ала ишазҳаз. Уи имҳәартә иҟаӡам, ҳаргьы абра иаҳбоит. Хымԥада иазҵаауеит, нас. Урҭ ажәарқәа, алакәқәа иагьаархәоит, иагьазҵаауеит. Аԥсуа бызшәа аҿиара хылаԥшра азҭо, уи аҭоурых ҭызҵаауа, аԥеиԥш иашьклаԥшуа, ажәакала, мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа мҩаԥызго, зегьы ирхадароу акәны иҟоуп Аԥсуа ҭҵааратә институт. Араҟоуп ҩнапыкла аҭҵаарадырра рнапы ахьалаку. Аԥсшәа аус адызуло ҷыдалатәи аҟәшаҿы иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа мҩаԥысуеит, еиқәдыршәоит ашәҟәы ҿыцқәа, еиҭаргоит, урҭ дыриашоит. Аԥсуа жәлар аԥсышәала иҩуа, аԥсышәала иаԥхьо, аԥсуа бызшәа аус адызуло, амассатә информациа ахархәагақәа индыркны, арҵаҩцәа роума, аҵарауаа роума, ашәҟәыҩҩцәа роума, ажәакала, аԥсуа бызшәа аҟны аус змоу зегьы рзыҳәан инормахараны иҟоу аусумҭақәа раԥҵара ҳаҿуп. Убри аҟынтә аҭакԥхықәра дуӡӡаны иацуп. Имариоушәа угәы иабо азҵаарақәагьы зныкоума, ҩынтәоума, хынтәоума, мызла, шықәсла ҳанадхалогьы ыҟоуп. Аҟәа ақалақь ахадара аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы аилак традициала ари аныҳәа азгәанаҭоит. Сынтәа уи алагоит «Аҿар, аԥсышәала шәцәажәала» захьӡу апрограмма аларҵәарала. Иара инақәыршәаны аԥсуа ҿар рахь ааԥхьара ҟаҵоуп, рхатәы бызшәала ицәажәаларц. Апрограмма хықәкыс иамоуп аԥсуа бызшәа арҿиареи уи апропаганда азуреи. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәыла аҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа рылацәажәаразы, еиуеиԥшым агәаанагарақәеи ажәалагалақәеи дырзыӡырҩырц, иҟаҵоу, насгьы иҟаҵатәу азгәаҭаразы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ауаажәларратә еиҿкаарақәеи аполитикатә партиақәеи иҳәынҭқарратәым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа аалархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Ихадоу аполитикатәи, асоциал-економикатәи хырхарҭақәа ииашан иалхуп ҳәа иԥхьаӡоит Рауль Ҳаџьымба. Уи иажәақәа рыла, аҳәынҭқарра аҿиара ахырхарҭа хадақәа иреиуоуп аекономика аҿиаразы аҭагылазаашьа аԥҵара, аарыхра аиҿкаара, ауаажәларратә ԥсҭазаара еиуеиԥшым аганқәа рҿы аиҭакрақәа ралыршара, аконституциатә реформа, аҳәынҭқарратә напхгараҭара ахаҭабзиара аиӷьтәра. Уахь иаҵанакуеит афинанстәи, ашәахтәи адисциплинақәа рырӷәӷәара, аҿиара алзыршо аҩныҵҟатәи арезервқәа рыԥшаара, азинхьчаратә усбарҭақәеи арратә структурақәеи русура шьаҭанкыла аԥсахра, иара убас Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа аиӷьтәра, жәларбжьаратәи азхаҵара ҭбаа алыршара. Думаю, что только это направление выведет нас к основной цели — созданию современного, развитого, экономического, самодостаточного, по-настоящему суверенного и международно признанного государства. На этом пути никто не застрахован от ошибок. Я думаю, известно всем, кто не ошибается: тот, кто ничего не делает. Мы готовы эти ошибки признавать, открыто и честно о них говорить, принимать меры к их исправлению. В этом деле роль и содействие нашей общественности, гражданского общества неоценимы. Мы не боимся критики. Критика — это необходимо. Она позволит нам понять наши слабые места, недостатки, исправляться и, следовательно, улучшать общее положение дел. Атәыла хада аоппозициатә мчрақәа аҭакԥхықәра аадырԥшыроуп ҳәа азгәеиҭеит. Инаҵшьны изгәеиҭеит аполитикатә ӡеибафараан ишахәҭоу амилаҭ аинтересқәа аԥхьа рыргылара. Ииашам ҳәа ахиҳәааит аҳәынҭқарраҿы иҟоу аиҭакрақәа ргәамҭара. Акритика ҳацәшәаӡом, ҳазыхиоуп оппозициеи ҳареи аицәажәара, иҳәеит Аԥсны Ахада. Уи азы иаԥҵазарц алшоит аконсультативтә хеилак. Акоммунист партиа ахантәаҩы Лев Шамба иҳәеит ишхымԥадатәиу оппозициеи атәыла амчреи реицәажәара. Аҭыӡшәа ахьыҟоу аҩнаҭаҟны ахаан абзиара ҟалеит ҳәа шәаҳахьоума? Аҭыӡшәа, аимактә ахьыҟоу, аиҿактә ахьыҟоу. Ҳа ҳажәлар ҳрызхәыцуа ҳанбаҟало? Абарҭ зегьы иҟәышны ицәажәоит, аекономика ҳалацәажәогьы, аекономикагьы ак ҟалаӡом, аԥсҭазаарагь ԥхьаҟа ҳазцаӡом, ҳазынтәыгь ашьшьыҳәа, аулица аҟны ажәлар еизганы ҟәақсак ҳәа ҩыџьа-хҩык ахагацәа маҷума? Иааиҿаҳар, ашьа каҭәар, нас ҳашԥеилго? Ас ажәларгьы рыцҳауп, ҳаргьы ҳрыцҳауп, абырсҟак иаҳхҭаҳхыз зегьы анышә иаҳҭоит ҳнапала. Акәты зшьо ашьапхыц иҵнахуеит, абриоуп ҳазҿу. Шәааи, ашьшьыҳәа ҳаицәажәап, оппозициа шәаарыԥхьа, ҳаҷкәынцәа роуп, ҳҩызцәа роуп, ҳашьцәа роуп, ҳлеидтәалап, ажәлар реидкылара аҟны убра иҵегь аус жәур ҳҭахуп. Аиԥылараҿы иқәгылоз иазгәарҭон атәылаҿы амчра змоуи ауаажәларратәи аполитикатә еиҿкаарақәеи аоппозициеи аицәажәареи аимадареи шрыбжьазар акәу, акритикагьы аҭыԥ амазарц шакәу аусура иаҳа еиӷьхарц, аха убри аан иаарԥшлатәуп аполитикатә культура, ауаҩы иаҳаҭыр лазырҟәуа ақәгыларақәа ыҟамзароуп, рҳәеит иқәгылоз. Амра Мҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи ауаажәларратә апартиақәа рхаҭарнакцәа реиԥылара иазку инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит аинформациатә дырраҭарақәа рышьҭахь. Аԥсны аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит ача ахәыԥса ҿыцқәа. Иахьа уи азы ақәҵара инапы аҵаҩит аԥыза-министр Артур Амқәаб. Ақәҵара инақәыршәан, иреиҳаӡоу ахаҭабзиара змоу ачашыла иалху килак ача 34 мааҭи 40 капеи иаԥсахоит. 600 грамм иҟоу ача 20 мааҭи 60 капеи. Актәи асорт иалху килак ача 31 мааҭи 60 капеи, 600 грамм иҟоу ача 19 мааҭ. Аҩбатәи асорт иалху килак ача 29 мааҭи 70 капеи, 600 грамм иҟоу ача 17 мааҭи 90 капеи. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҟны иахьа еиҿкаан амилаҭқәа рыбжьара ицәырҵуа аимак-аиҿакқәа раԥыхра иазку аусумҭақәа рцәыргақәҵа. Араҟа иӡырган аидысларақәа, аибашьрақәа ахьцо 30 ҳәынҭқарра рҟны анемец журналист иҟаиҵаз аҭыхымҭақәа. Ацәыргақәҵа аҵаки уи аҭааҩцәа ргәаанагареи еилылкаауан ҳкорреспондент. Атәылақәа рыбжьара ицо аибашьрақәа, амилаҭқәа рыҩныҵҟа имҩаԥысуа аимак-аиҿак, абарҭ зегьы хшыҩзышьҭра аҭара иалагаз анемец журналист дызҭаауаз аҳәынҭқаррақәа рҟны еиуеиԥшым аҭыхымҭақәа ҟаиҵон. Убас ауп ишцәырҵызгьы апроект Пискаунт. Ацәыргақәҵа еиднакылоит еиуеиԥшым атәылақәа рҟны имҩаԥысуа аидысларақәа аазырԥшуа афотоҭыхымҭақәа. Уи амҩаԥгара хықәкыс иамоуп амилаҭқәа рыбжьара ицәырҵуа аимак-аиҿакқәа раԥыхра. Ауаатәыҩса рыбжьара ус еиԥш ахҭысқәа аҭыԥ роургьы, иԥшаалатәуп амҩақәа, ицәырҵуа ауадаҩрақәа рырҽеиразы ҳәа азгәалҭеит аполитолог Далила Ԥлиаԥҳа. Араҟа ижәбо аимак-аиҿак змоу, аибашьрыла имҩаԥысхьоу, џьоукы ирҳәоит аграждантә еибашьра, ҳара иаҳҳәоит аҩныҵҟа амилаҭ еибашьра. Уи анаҩсан имаҷым амилаҭ дара-дара реибашьра, уи анаҩсан имаҷым адинхаҵаратә еибашьра, уи анаҩсан имаҷым ажәларқәа дара-дара рыҩныҵҟа аилибамкаара аныҟалалак, абла ҭыхра аҟынӡа инеиуа ауаа. Урҭ ҳакәша-мыкәша даара ирацәоуп аҿырԥштәқәа иааугаша. Иарбан еимак-еиҿаку аԥсҭазаара иуднагало, убри аҭыԥ иқәҵалатәуп. Уи амца ацралаанӡа, уи амҽхакы духаанӡа аиныршәара аҭахуп, аилибакаара аҭахуп, аилацәажәара аҭахуп. Ацәыргақәҵаҿы иӡыргаз аусумҭақәа иаадырԥшуеит иааҳакәыршан ицо аибашьрақәа ауаатәыҩса аиӷара шрыбжьанаҵо. Убри аҟынтә еснагь изызхәыцлатәу аимак-аиҿак ҟаларгьы аилибакаарахь акылгара. Аԥсны анацәа рхеилак аиҳабы Гәыли Кьычба илҳәеит амилаҭқәа реидысларақәа шаанкылатәу. Ҳара ҳада аҳәынҭқаррақәа рацәаҩӡаны аибашьра иахысхьеит. Убри алҵшьагьы аԥышәа ҳаргьы ирҿаҳҵаарц цәгьа иҳамбеит. Еиҿаҳарԥшрозар, алҵшьа акоуп иаҭаху, агәаӷь аҭахуп, иаҭаху ҳакәша-мыкәша иҟоу ауаа убырҭ реидгылара. Апроект Пискаунт аартрахь инеиз аҿар ирҳәон ари атема азхьаԥшра шаҭаху. Сгәаанагарала, ари ацәыргақәҵа иунаҭоит алшара ҳара ҳхала ҳтәаны ҳазхәыцырц аконфликтқәа аҽацәыхьчара, мамзаргьы конфликт иҟалар ҟалоит аҩныҭаҿы угәылацәеи уареи, мамзаргьы атәылаҿы, агьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, ҳара ҳҽацәаҳахьчарц азыҳәан иҟаҵатәу иарбан мҩаку ҳазныларц ахәҭоу аконфликт ҳҽацәыхьаҳчарц азыҳәан. Ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа иазгәарҭон ас еиԥш иҟоу апроектқәа рымҩаԥгара шхымԥадатәу. Алина Кәарҭааԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Беслан Чхенџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы атәыла аусбарҭа апресс-маҵзура излаҳәо ала, иахьа ашьыжь сааҭки 45 минуҭи рзы уи аусзуҩцәа Аҟәа амшын баӷәаза иахьаҵанакуа амшын ҭыргеит аӡы иашьыз Подольск инхо 1980 шықәса рзы ииз Едуард Винг. Уи иԥшааразы аусмҩаԥгатәқәа напдыркын иаха ҵхыбжьон. Ахҭыс шыҟалаз збаз шьоукы изларҳәо ала, арыжәтә жәны иҟаз Едуард иҩызеи иареи ажәа еимаркит, уи ашьҭахь дықәгыланы асқьала аҟынтә амшын ахь дыԥеит. Уи иаразнак иԥшаара залымшеит, амш бааԥс ихҟьаны. Ашьыжь ауп аӡҭалаҩцәа иԥшаара анрылшаз. Сҭампыл, ноиабр 8 рзы имҩаԥысраны иҟоуп Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ахада иалхра. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Инар Гыцба иажәақәа рыла, аиҿкаара ахантәаҩыс зкандидатура иқәгылоу аӡәы заҵәык иоуп Ахмаҭ Хапаҭ. Иара дыруаӡәкуп ари афедерациа аԥшьгаҩцәа ҳәа азгәеиҭеит Гыцба. 2010 шықәса инаркны 2014 шықәсанӡа Ахмаҭ Хапаҭ афедерациа амаӡаныҟәгаҩ хадас дыҟан. Иахьатәи аамҭазы аус иуеит аиҿкаараҟны иҟоу ахылаԥшратә хеилак анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩыс ҳәа аанацҳауеит Спутник Абхазиа. Ҷлоу ақыҭан имҩаԥысуеит афымца шьаҟақәа рарсра. Аусурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшынеиқәафымцамч. Амш ирнаҭар аусурақәа лассы ихыркәшахоит. Ари аҭыԥ аҿы аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы рыҩныҵҟа афымца цәаҳәақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа зныкгьы имҩаԥымсыцызт. Дара ажәхьан, ҭыԥ-ҭыԥла зынӡа илаҟәны икнаҳан, амашәырқәагьы изныкымкәа иҟалахьан. Афымца иашьхьан ақыҭауаа рырахә. Афымца цәаҳәақәа рыԥсахраҿы ацхыраара ҟаиҵарц азы анхацәа Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иахь аҳәара ҟарҵеит. Иара убасгьы ари азҵаара аӡбара дахаҵгылеит Жәлар реизара адепутат Алмас Џьопуа. Абра уажәы ҳахьгылоу амҩа цоит Аимара аҳаблахьы. Арахьтәи иган Ақадра аҳабла, апроблема аниааз, асовет мчра анаазтәи ибжьгаз ашьаҟақәа иарсыз, ацәаҳәақәа инырыз роуп. Иахьа нас уи ауаҩы ихы иархәартә иаам. Ԥша хәыҷык аасра апроблема ҟалар ицәом. Иахьа Анцәа иҟынтәи, нас анапхгара иҳамоу, араион анапхгара, аҳәынҭқарра анапхгара, зегь раҳа ҩ-зҵааракны иаҳзықәгылоу аҩ-зҵаарак срылацәажәар сҭахуп: актәи алашара, афымца апроблема иҳамоу, агьи аӡымҩангагатәы. Актәи, сара иахьатәи аиԥылара схы иархәаны исҳәар сҭахуп, ҩынтәгьы хынтәгьы ҳаиԥылараан абри Черноморэнерго, Амшын еиқәа хықә афымцамч аиҳабы, ахада адиректор Аслан Басариа убри ибзиарақәа инагӡоит. Уи неис иҭеицоит ԥыҭҩык згәы былуа, Ҷлоуаа Аҟәа инхоз, зҳабла зқыҭа зхамышҭуа аҷкәынцәа, Мераб Џьопуа аԥхьа дыргылан, ирылшо зегь шаарҵо. Афымца шьаҟақәа рықәыргыларазы аусурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын еиқәа фымцамч. Уи аусзуҩцәа ражәақәа рыла, амшқәа бзианы ишьақәгылар, мчыбжьык аҩныҵҟа аусурақәа хдыркәшоит. Ақыҭанхацәа ракәзар, иҭабуп ҳәа рарҳәоит ирхаҵгылаз зегьы. Абри ҳзыҟаҵаз ажәлар иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп сара, са схала сакәым. Ҳажәлар Аԥсны абра Ҷлоу иқәынхо зегьы даара идуны убырҭ рыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәоит сара, абри аҩыза аус абра иахьа ҳаиқәзыршәаз. Ҳара араион ахадара дҳамоуп Хьрыԥс Родион-иԥа Џьопуа, убригьы ацхыраара дуӡӡа ҟаиҵеит абри аус аҿы. Иахьа аԥхьаҟагьы иҭырҩегьы убыс ҳара гәыӷрақәак ҳамоуп. Абри ақыҭа иқәынхо зегьы ироуа аӡыхь, Аимарантәи иаауа Афранкьыл иӡыхь ҳәа изҿу, убрагьы аремонт ҟаҵаны, ажәлар аӡы рыгмыжькәаны аӡы ҳауа убрысгьы ҳаҳарҳәахьеит. Ашьаҟақәа зегьы рарсра анаҩс ииасуеит афымцацәаҳәақәа рыкнаҳарахь. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Баӷмарантәи арратә база аҟны ихацыркуп «Аиааира» ҳәа хьӡыс измоу 11-тәи ареспубликатә арра-спорттә еиндаҭларақәа. Урҭ еиҿыркааит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи атәылахьчареи рминистррақәа. Аиндаҭларақәа ирылахәуп 10-тәи 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа рыла ишьақәгылоу Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә акомандақәа. Аицлабрақәа рпрограмма иалоуп ахысра, аҩра, автомат аизгара уҳәа имаҷымкәа ахкқәа. Арҭ ахәмаррақәа мҩаԥыслоит октиабр 30-нӡа. Аиааира згақәаз акомандақәа иранашьахоит ахраҿақәеи агәалашәаратә ҳамҭақәеи. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба излаиҳәо ала, арҭ аицлабрақәа рымҩаԥгара хықәкы хадас ирымоуп аҿар апатриотизм рылааӡара, арра маҵзура аинтерес дыркра, иара убас еиуеиԥшым ишәарҭоу аҭагылазаашьақәа рҟны аҿар рхы мҩаԥыргараны ишыҟоу деилыркаара, дырҵара. Шәара ижәдыруазар ахәҭоуп, Аԥсны аҳәынҭқарра иӷәӷәаны иҟаларц азыҳәан аҵареи аҭҵаареи бзиан издыруа рыдагьы, маха-шьахала иӷәӷәоу аҿаргьы ишаҭаху. Убас еиԥш аҿар ҟалартә еиԥш знапы иану шәара шәоуп. Иахьа излаго аицлабрақәа рҿы зегьы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аманшәаларақәа. Мҩамш шәаԥхьаҟа! Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа! Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҩадамрагыларантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Ҽынла аҳауа ԥхарала хәхәоит 17 градус рҟынӡа. Аԥша еиздадоуп, секундк ала аласра 5-7 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа цәаакыра ҳаракуп. Аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск, ҽынла 12 градус рҟынӡа, Ԥсҳәы уахынла 4 градуск, ҽынла 11 градус рҟынӡа инаӡоит аҳауатә лашәақәа рыда. Лаҭа уахынла 5 градуск, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 9 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа, Тҟәарчал уахынла 6 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 9 градуск, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 9 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 10 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Пицунда уахынла 10 градуск, ҽынла 16 градус рҟынӡа, Гәдоуҭа уахынла 10 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Афон Ҿыц уахынла 11, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 10 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Ажәлар рызгәаҭарақәа рыла, аӡымҩас абжьы духар, иааиуа амшқәа рзы ақәа леиуеит. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, уаҵәынӡа. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.